Jean-Claude, koman sa va ? Bien. In ti plézir kréol, alor ? Oui, mé toujour Basin Labou i fé toujour de bone shoz. Oui. Hein ? Ouais. Sé soir nou mèt in ti boukané brinzèl. In ti boukané brinzèl, hein. É moin la vi out brinzèl la, la, la. Hein ? Ou la di amoin konmsa ke ou sa ashté ali in landroi, ou moin konmsa, li lé in ti pé antrélardé. Ben, parske, ou voi, sa sé boukané, dann sharkitri i vann boukané. Hein. Mé apré, dann grann sirfas i vann boukané. Mé lé dé lé pa parèy, parske ou na in kalité boukané, lé malaksé. Malaksé, sé koi sa ? Malaksé, sétadir, la viann i tourn dann in moulin, konm in toupi. Ah ouais. Hein ? Ouais, ouais. É i apèl sa malaksé. Hein. Donk, mi pans, Salaison Bourbon, li lé le sèl a fé sa. Ah ouais, lé bon. Ah, donk la, ou fé la pub pou Salaison Bourbon, la. Donk, lé pa grav, tout le moun i koné Salaison Bourbon isi. Ah, pa tèlman, moin, mi préfèr le bann sharkitri. Hein, hein. Mé sharkitri, bon, li la pran le tan, li la pa ékipé pou malaksasion. Donk, li néna in boukané fé de artizanal. Mé sa lé pli tann é lé moin salé. Lé pli tann é lé moin salé. Donk, pou alé pli vit, mi préfèr pran sa. Bon, é la, ma vi na brinzèl lot koté laba, la, hein. Ah oui, voilà. Donk, sa fé in boukané brinzèl, hein. Voilà. Sa sé in pla kréol, i èm bien sa, boukané brinzèl, la, hein. Koné dopi toujour nout bann zayèl, konm di, la té fé sa. Ouais, ouais. Donk, fo pa dir ke nou la gingn fé, mé di toujour sa. Hein. Sé banna la komans sa avan. Ouais, ouais. Sé banna la mont anou koman i fé tout sé meni ke kréol é ojourdui i réaliz. Ouais. Kèl ke soi le meni, sé toujour dovan nou la fé. Ah bon ? Donk, anou dèrièr nou suiv. Mé ou la aprann la kuizine ousa, ou ? Ben, dizon, moin mèm, moin la aprann in ti pé par moin mèm, a fors. É toultan, fé sa, fé sa, fé sa, fé mezir ou amélior. Ouais. La kuizine, sé toujour, lé konm in moun i aprann la léktir, i fo toultan i amélior ali. Hein, hein. É la kuizine, sé, ou koné jamé. Ah bon ? Fo toujour ou aprann, é sé avèk lézot ou aprann. Ouais, ouais. Donk, toultan, toultan, ou amélior. Ou amélior. Ou éséy shanj in ti pé, donn sa pou oir koman sa va. Ben, lé bon. Mé apré, bon, na d'moun i èm, na d'moun i èm pa. Ah bon ? Sé tout à fait normal, mé tout le moun... Shakinn i fé sa kuizine a sa fason. Voilà, la kuizine, tout le moun i fé la kuizine. Konm diré Calix, ki sera la talèr, fé in ti tour avèk ou la, la, shakinn i anbras son madam a sa fason, li. Voilà. Li di sa, li, hein, bon. Exactement. Apré, sé konm tout shoz, hein, la kuizine, sé bonpé d'amour. Ah, dakor. Fo èm sa. Fo èm, fo bonpé d'amour, fo lé prop, dan lijièn, dan tout sa. La, apar sa, mèm out kuizine lé moiyin la, si na lijièn, la kuizine i tonm bon, li, parske demoun i èm la propté, ouais. Ouais, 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 ouais. É kan la kuizine lé bien fé, lé prop, mi pans demoun i ador. Mé bon, la ou sa fé bouyi in ti pé out fé d'boi laba, lé bon la, mé ou alé laba la, fé in gro plan, si li la, lé bon. La, mi sa mèt in ti pé pou désalé in ti pé. Pou désalé in ti pé. Lé pa tro salé. Non, lé pa tro salé, li. Hein, sa va, hein ? É sa pli vit, bonpé pli vit, parske an sharkitri, le boukané, lé artizanal, lé méyèr, mé solman lé pli dir. Ah, dakor, dakor, hein. Donk la, sé in boukané de grande surface. Voilà. Hein ? Voilà. Hein, Salaison Bourbon. Voilà. Pou pa le sité. Oui, mé parske mi pans a bonpé d'moun, i sa grande surface, sa, ti voi osi ke dan grande surface, néna dé produi lé bon. Ouais, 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 ouais. Apré, i dépan koté li lé. Si grande surface lé pli pré, li sa grande surface. Ouais, non, mé apré, lé in ti pé moin shèr, pétèt, non, osi, hein ? Mé ojourdui, fo pa, si kèlkin i vé manz in bon afèr, i fo li investi, i fo li mèt le pri. Ouais, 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 mé bon, kan mèm, boukané de grande surface i kout moin shèr. Lé parèy, produi loko. Hein. É ojourdui, nou inport tout sa la. É na bonpé d'moun i èm pa. Moin mèm, mi èm pa l'inportasion. Mé le produi loko la, li lé léjèrman in ti pé pli shèr, mé li lé méyèr. Ouais, ouais. Parske kan ou pran in ti zoignon péi, ou la, kan zoignon i ariv, lé pa parèy. Bah oui. Ah, hein. É lay, lé parèy. Ouais, ouais. Parske lontan, kan ou plis lay, i fé mal la min, i bril le doi. Ouais, ouais. Ojourdui, ou plis lay konm rien. Ah ouais, hein. I bril pi le doi. Zoignon, ou plèr pi. Plèr pi, ou koup laba. Ou konpran, mé tandi ke mon péi la. Ouais. Dan la semèn, ma fé in ti kari bishik la kaz, ma pran ti zoignon La Rényon la. Ben, ou plèr ankor. I plèr, hein ? Ah, ou ben. Ou lav ali, ou plèr mèm. Ou koup ali, ou plèr mèm. Produi lokal, lé bon. Par égzanp, ou gard mèm pou lé mang, tout sa la. Ouais, ouais. La, nou la u dé mang osi. Nou la u dé mang José, épi dé mang amérikèn la. Sa, sé pou in ti désèr, apré. Isi, nou lé pti pétèt dan nout péi. Ouais. Mé nou lé mié plasé pou voir lé bone shoz. Ouais, ouais. Nou na dé bon produi isi a La Rényon, hein. Voilà. É tout sak i apèl produi, ben, sé dé méyèr produi. Ouais, ouais. É apré, lé jan, ben, i rafol, hein. I èm bien. Épi nou lé bien antouré, nou lé bien, nou na bonpé de produi. Bonpé de produi. Sétadir konm frui, konm légim, é La Rényon i produi. Donk, lé pa mal, hein, pou son grandèr, hein. Hein, hein. Sé bon. Donk, dan se ti plézir kréol, sèt semèn la, ou sa mont anou de A à Z le rougay boukané o brinzèl, hein, parske i pé fé in rougay boukané avèk dot shoz osi. Oui, i pé fé avèk tomat, boukané, ou pé fé avèk pomdetèr, ou pé fé... Mé kan ou di in kari Ti Jak la, mé sé ni pli ni moin k'in, kan ou mèt boukané, in rougay boukané o Ti Jak. Bin, voilà. Sé in rougay boukané o Ti Jak. Voilà, é apré, ou rajout Ti Jak, ou mèt moin tomat. Ou rajout Ti Jak, in ti pé moin tomat alor. In ti pé moin tomat dedan. Voilà. Apré, bon, sé in kari Ti Jak boukané. Voilà. Mé toultan, mi antann di Ti Jak, mézami. Anfin, moin, mi di Jak, moin, kari Jak. Parske na le Jak mèm, na Gran Jak, na Ti Jak. Ouais, in ti koukou a Jacques Delorme, nout kamarad. Ah, bin oui. Ali, sé in gro Jak. É kan ou di, i di kari Ti Jak, oubien i di, ébin, kari boukané oubien rougay boukané ? I di rougay boukané. I di rougay boukané. Kan i mèt tomat. I mèt tomat. Voilà. La ou sa mèt plis de tomat ke de safran oubien in pé ? Non, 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 i mèt pa bonpé tomat parske na brinzèl. Ah, kan na brinzèl, i mèt pa bonpé tomat alor ? Non, i mèt lézèrman. Dakor, alor, lé bon alor. La, ou, son oblizé pas touzour par in ti sos. In ti sos, in, lé bon, alor. Ou koné ke aswar nou sa bien manzé la alor. Ah, pétèt. Amoin, le soir, ou koné, mi manz pa. Mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. Nora plis pou lot, lé bon. Bin, mi éspèr ma pran in ti pé pou moin domin. Lé bon, lé bon, pakèt néna, in. Isi i apèl sa pla anporté. Lé bon, mé la, sa va alé fé bouyi lo boukané, in. La, ou anvoy amoin travay ou la, la, i fo mi film, ou mi tienbo an mèm tan. Ah, lé bon, pa bezoin plis de lo ke sa alor. Non, parske nou la fé plizièr. On diré li lété koupé zis pou la marmit, in. Mé bon, in, la, out marmit lé pré, marmit fé d'boi, biensir. Lé gayar, la, poin d'moun ditou, na rienk nou dé. Ah, bin. In ? Ébin, anfin, na Richard laba, la réji, ki prépar lémision de se soir, mé bon, la, nou lé rienk nou dé, in. Ouais. La, ou sa fé lès ali bouyi pou koi, 15 minit, 20 minit ? Oui, dé foi. Dé foi alor, in ? Désal ali bien mèm. Qu'est-ce qu'il y a, toi ? Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce que tu fais là ? Hein ? Dis coucou. Ben non, le machin est pas mon téléphone. La, dan lo boukané, la, zépis, na lé zoignon, na lay. Ou mèt zinzanm dan lo boukané ? Ah non, moin i mèt pa, moin. Mèt pa, hein ? Donk, lay, zoignon, sèl, poiv osi ? Mèm pa poiv. Mèm pa poiv, mèm pa d'sèl osi ? Parske lé salé déza in ti pé. Ben, i dépan, apré, si i mank in ti pé, nou rajout, mé... Voilà, tomat, hein, safran, hein, safran, curcuma, hein, épi apré, dé ti zèrb vèrt, hein, ke nou néna la, hein, é zoignon vèr, pèrsi ou kotomili, i dépan. Di piman, ou mèt pa se soir parske la, nou i manz pa. Épi apré, de la tomat, épi sirtou, out brinzèl, hein. Le brinzèl, ou koup pa an ti kub, ou mèt dedan, non ? Ouais. Ben, lé bon, alor. Ok. I bril lé zié, i bril pa lé zié ? Non. I bril pa lé zié ? Donk, i vien de Madagaskar, sa, alor. Atann, la, ou antann koup lo brinzèl, hein ? Voilà, ou antann prépar. La, ou koup ali tout an morso konmsa. Hein ? Lé bon. Voilà, lé fé, tomat. Zoignon lé fé. Ou la mèt in ti pé zinzanm dedan, hein ? Ouais. In ti pé, in ti gram, in ti pé de tomat, hein ? É sé tou, hein ? Out lay, ou pé mèt ? Non, mi mèt pa. Ou mèt pa lay, alor, hein ? Lé bon, alor, mèt pa lay, hein ? Lé bon, alor. Didi, ni mèt pa lay dan rougay boukané. Ben, moin, mi mèt, moin. Ou mèt tout. Ben, lé bon, alor. La, ou va talèr, hein ? La, ma sanm monté, atann, la. Ou mèt in ti pé lay dedan, hein ? Pa bonpé, mé in ti pé, hein ? Voilà. É lay, konm la, ou la di amoin talèr la, i pliz vitman. I bril pa lo doi. I bril pa lo doi, i pliz vitman, hein ? Ouais. Touzour, sa i pliz konmsa mèm. Ou touzour pliz sa konmsa ? I rès touzour parèy. Ah. Apré, bon. Mintnan, in pé bat dési. Ah, in pé bat dési, in pé mèt dan in mok, i sekou. In pé i tranp. I tranp osi avan, hein ? I tranp dan lo. Ben, hein, hein, voilà. Mé sa mèm, i di, Moin, mèm in astis, moin, konm la, pou la kaz, hein, pa isi, hein. Mi ashté in pé de lay, lé déza krazé tout dan in boit. Mi mèt dan lo frizidèr. É a shak foi, mi rouv lo boit, é mi trap in ti pé avèk in kuiyèr prop, hein, fo shanj lo kuiyèr a shak foi. Ouais. É ansuit, apré, ma pa bezoin kraz lay, pliz lay. Sé lo koté lo pli difisil de la kuizine, sa, hein ? Oui. Pliz lay. I pans pa. Hein. Zoignon, sa va, vit fé, tomat, sé vit fé. Mé tout lé vit fé. La kuizine ke nou fé zordi, lé, lé kan mèm vit fé. Sé vit fé. Lay, zinzanm in ti pé, piman osi. Ouais. Nou va mèt in ti pé piman dedan, hein, ma di, hein. Sé tou, hein. Lo sèl, pa mèt, poiv, pa mèt. Voilà, hein. É bon, ya, ben, hein. É na in pilon koté ou, ou itiliz lo robo. Ah, ou koné, la fine gramoun, i éséy trouv in sistèm pou nou... Épi, lo kalou oubien lo pilon lé tro lour pou lo bra. Èt moin fatigé. Èt moin fatigé, ouais, ouais. Alor, hein, Patrick, ma romarké ke ou i èm bien lo zone, ou, hein ? In ti pé, pa tro. In ti pé, pa tro, hein ? Zordi la, tout, pa bezoin, oh, ya. Hein, la di li fé son afèr, son tousèl. Hein, parske dabitid, li la touzour bezoin aou, in ti kou, hein ? Pa vré. Pa vré ? Hein ? Sa la, sé li mèm, non ? Sa la, sé li ? Ah. Non. Nout boukané i bouy bien, la, hein ? Ou tourn in ti pé. Apré sa, zèt dolo, sa roshanz dolo, hein ? Voilà. Voilà, hein ? Sé pa... Sa, Sa, alé, sa nou, té, ou ariv, ou di, ou anbras Toto konmsa ? Bin oui. Sé in demwazèl Govindin. Ah, sé Govindin, alor. Bin oui. Mèm Govindin, pétèt nou lé paranté. Donk, ant Govindin, Govindin, Covid, i trap pa ? Non, i trap pa. I trap pa, alor. Ah. Li tienbo avèk koza whisky. Champagne. Té, azot la. Avèk modérasion. Avèk modérasion, s'il te plaît. Ou koné kosa sa fé, hein ? Li lé antrin fé in rougay boukané avèk brinzèl. Ah, super. Gayar, sa, hein ? Eh, la, mé, an fin d'kont, in pé d'tan pou komansé. Ah, moin osi, ma di, na lontan pou komans sa. Ah ouais. Mèm sa, in ti kou aswar, moin, alor. Dakor, pa de sousi, lé bon. Ok. Apré, na pa ke sa, na ankor d'ot shoz ankor. Bin oui, na d'ot shoz, mé nou dira pa. Oui, shakinn son tour. Shakinn son tour. Tout an promié. Sa, Govindin mèm sa, tout an promié. Non, fo pa dir mèm promié. Non, bin la, ou komans promié. Non, moin, mi préfèr asiz apré kan lézot la fé. Bin, zistoman, ou pas an promié. Voilà, konmsa, mi lé trankil, mi ariv pli bonèr. Bin oui. É apré, bin, dan la... Alor, lo dernié i pé pa pas an promié. Bin voilà. Alor. Dernié, son dernié, koman posib, fo pa li kriy amoin. Lès ali trankil, la. Lès ali trankil apré. Pa kouyon, sé kouyon, hein. Bin, mi koné, mi koné, bin. Promié lo, hein, promié ju, hein. Koman lé zoli, oui. Boukané zoli, hein. Ah oui. Ou la vi sa, ou koné ousa i lé parti rann sa? Sa i vien de pli, non? Ah oui. Ouais. Ah oui. Zéli la, Toto, zéli la, sa va rann sa, dan in grann sirfas. Grann sirfas. Ah, di aou, konmsa, boukané grann sirfas lé osi bon ke boukané dan la sharkitri. Oui, lé sir, a 100%. Moin, mi ashèt pa boukané dan la sharkitri parske sé pa, pou moin, pétèt lé tro dir, la po lé dir, lé tro rèd, mi èm pa. Donk, mi préfèr, ah, osi, hein, ou préfèr boukané dan in grann sirfas. Oui, voilà. Hein, ah, osi, la ou vien la, ou la fé la pub pou grann sirfas. Oui, exactement. Fo dir lé shoz konm i lé, hein. É sé vré, ou la vi, lété la, in ti pé ant la dé. Mi èm bien la koulèr, la, hein. La koulèr lé zoli, hein, osi, hein. Mi èm la koulèr. Bin. É pi, na lo ti morso gra, lo ti morso mèg, lo ti morso tout. Ouais, é nou va dir osi, sé in koulèr artifisièl. Ah. Mé sé pa grav, hein, Toto, sou zoli, si ou sa la. Ou koné, dan tout zafèr, bann-la i mèt dé produi, nou lé oblizé pou konsomé mèm. Ouais. De manièr, nou, konm ma touzour di demoun, hein, é nou komans avèk in kor zénès, nou fini avèk in kor vièyès. I fo bien nou sava in zour, nou lès pou lézot. Donk, é tank nou vol pa lo tour dézot, voilà. Bien sir, hein. Fo pa nou vol. Sé ki volé sa, mi pans pa. Sé ki volé. Fo pa nou vol lo tour dézot kan nou sava. Bin oui. Fo nou atann nout tour. Atann nout tour. Voilà. Mé amoin, lé mien, non, mon tour lé ankor loin, mi pans. Lé bon, ou fine fé rogardé. Non. Hein, kosa i ariv, Toto? Amoin, lé mien lé long, mi néna in bay 99 an. Ou néna in bay 90 an anfitéatral. Ah, dakor, parèy térin sa, alor. Bin oui, non. Hein? Donk, i fo fine fé in térin pou alé, alor. Non, mon laz, mon laz, omoin 99 an. Ah bon, sa va? Moin, bin, 99 an, ma di tro, donk pa moin di sa va. Ah. Poukosa? Bin, i fé tro, mi gingn pi marsé, mé... Mé fo rien. Mé 99 an. 99 an? Bin, amoin, mi néna in bay, moin. Ah bon? Ma sign in bay avèk la mor, ma di 99 an, vin trap amoin. Li lé dan la mor, la. Oui, oui. Hein? La di sa, rakont zistoir la mor. Kosa? Lafrik, koman? Lafrik i fouy in trou, i antèr demoun? Ouais. Akoz nou koné pa, Covid-19 la fé pou tié tout la. Ouais. Mé si zot i rapèl listoir Adamis, li la di, bientôt, nou nora in lépidémi va tié demoun. Bin, pétèt sa. Ah bon? Amoin, mi di, tiens, épi mèm moin, la tro. Ouais. Mé mèm moin, mèm fini laz, lès bann zèn la mèm, bann vié. Moin la antann in afèr, i pas su lé rézo sosio, la di konmsa ke dé gran médsin an Itali laba, hein, la di konmsa ke tousa lé fé pou tié 80% de la popilasion, pou ke i rès solman 20%. Ah, bin, 20% pasé. Ah, si 9 miliar, bientôt, i rès 20%, kosa i rès? I rès pi rien. Bin, i rès prèsk 2 miliar. I rès 2 foi 9, 18, prèsk 2 miliar, voilà. Voilà. I rès pa gran shoz. Bin, 2 miliar. Alor, é mé ou rann kont, néna apépré 50 an de sela, nou té a 2 miliar, 50 an, in ti pé moin, plis de 50 an, 60 an, 70 an, nou té a 2 miliar, hein. Dé sièk. Hein, non, nou té a 2 miliar. Dé sièk, hein. Avan ke la Chine la komans fé in paké zanfan, apré, té oblizé dir azot konmsa, arèt in ti kou é fé rienk lanfan inik, la. Hein? Bin, la, moin, mi rapèl, dan tan moin lé né, an sèt périod-la, nou té déza, nou té rienk a 3 miliar, hein. Mé la, dan lo konfinman, la, demoun sa fé plis zanfan ankor. Hein. Demoun sa pa travay pa. In travay gratui. In travay gratui. Mé apré, fo soigné. Ah, i kout shèr, bin oui, hein? I kout shèr. Bin, voilà, voilà, voilà. É zot i antann fé lo rougay boukané, la, oubien sinon, zot i antann rakont zistoir la mor? Non, i di la mor, la. Lontan, lo gran shèf i anvoy la mor. I di, bon, alé trap sa, alé trap sa, alé trap sa. Li désann, li vien. Mé la anvoy trap in marmay. Lo madam lavé in ti marmay. Ouais. É akoté li, son voizin lavé apopré 9, 10 marmay. Alor, li la an sipli avèk la mor, li di koman, poukosa pran lé mien, mi néna in sèl mèm. Laba, gard tousa néna la poin laba. La mor di non, la anvoy amoin trap sa. Sé pa koman li la fé, li la gingn bobine la mor, li di, sé, ala mon sèrvis. Mé la, sé in ti migé, épi fé, pran laba. Moman doné, la mor, lo kèr la fébli, li parti, la poin laba. Mé kan la arivé anlèr, li di, in, pa sa moin anvoy aou trapé. Laba, moin anvoy aou trapé, mé parti la. Ou sra pi konmsa, moin anvoy aou invizib. Sé pou sa ke li ariv, ou pa yèm. Ah bon, la, la, ou apèl li, li vien. Ou apèl li mintnan, la. Li vien, li trap aou an rout. Eh ben, dis donc. Ah, hein, voilà, ouais, quoi. Ouais. Ah, ouais, ouais. Mé sé in ti blag. I fo pa zoué avèk la mor. Ouf, koné, di, sa sé in afèr, fo pa parlé. Fo parl la vi, kan nou lé vivan, fo parl touzour la vi. Ah, bon. Mé bon. Apré, bon, kan i ariv sa, i ariv sa, mé kan nou lé vivan, nou parl touzour la vi. Alé, bon, alor. Voilà. Ok, bon, ben, alon fé kui lo boukané, alor. Ah oui, ben, mé la, sé in ti pé kui. Donk, in ti pé kui la, hein. Lé bon, hein. Épi sé pré, tout lé pré la. Ah, la fine. Apré nou tourn. Lé bon ? La, isi i mèt brinzèl avèk. Ah. La di amoin non, obèrzine. Mèt obèrzine ? Mé brinzèl, obèrzine, kèl la diférans ? Ben, brinzèl, néna ékri par in B. Ah bon ? Obèrzine par in A. Ah, dakor. Donk i fé lo A B, hein, é C, sé koi ? Ah, Ben, sé normalman. Sa sé bétiz, Toto. Normalman i komans par N. Normalman i komans par N, hein. Toto, la ou la fine tir lo boukané, ou la lav ali in ti pé, parske moin ou la lav ali in ti pé laba. Ouais. É la ou koup ali, hein ? Ouais. In ti bout konmsa, hein ? Voilà. É ou manz ali ? Ah ! Ou manz konmsa ? Non, ma aval in ti morso pou gouté, gard si... Ou la pa manzé midi ? Hein ? Non, ma pa manzé, ma fin. Ah, sé pou sa, alor. Oui, ben, mi an profit pou voir si lé ankor salé ou pa. Ah, ben voilà, sé sa, exactement. É alor, koman i lé ? Non, lé bon, inpékab. Lé bon, lé pa salé, hein ? Non, pa salé, sé bon. Dakor, alor. Bien. Ok, alor, hein. É ou la vi koupé, Toto la, kèl gran volé. I vol partou. Bon, i fo relavé avan mèt dan lo... Ah oui. Voilà. Sa fé revnir lo boukané, la ? Ben ouais, sa fé frit in ti pé. Ouais, ouais. Hein, hein, sé bon, la. Ouais, bon. La, konmsa, lé bon. Ou pé manzé. Ben ouais. Ah ouais. Ah oui. Donk ou pé manzé, alor. Ah. Lé fé mor. Donk lé bon, la. Sa fé frit, lé bon, hein. Ouais. Non, lo sèl lé bon, fo pi razout lo sèl, hein. Non. Ouais. Ou fé dan lo bien, bien, bien roz ? Non, parske fo pa mi di ke... Hein ? Fo pa mi di ke... Ah, sinon li di osi. Ah, ben ouais. Ben ouais. Sa va rien, ma fé bouyir, apré mi di ke... Ah, ben oui. Ingrid, kosa i ariv ? La mintnan ou tourn boukané. Boukané ? Èl di konmsa, ou fé pa rien. Mi lé an vakans. Ou lé an vakans ? Ouais. Mé pou Kanal Austral, ou lé zamé an vakans. Bah oui, mé pou in foi. Pou in foi. Mé bon, ben la, sa ou tourn in zafèr, alor. Plito à la cuillère. Hein ? Hop la, i sot sa, sa néna luil ladan, zoignon tout suit. Ladan ou lavé in ti pé lay, in ti pé zinzanm. Piman. É... É sirtou piman. Ah, ben oui. Sirtou piman, hein. Mi san lodèr piman, la. Safran. Ouais. In ti pé kurkuma, hein. Mé fo pa rès a koté parske i sot, hein. Parske néna in ti pé dolo dedan ankor. Non. Ouais. Ou apèl sa la viann... Ah, donk lo koshon lé konmsa. Ouais. La, ou mélanz tout avèk, é apré, ou sa razout tomat oubien, hein ? Ah, tomat. Tomat. É la tomat, hein ? Pa bonpé, hein. Pa bonpé tomat, hein ? Non. Sé pou sa ou di konmsa, dan in ti kari boukané, ou mèt pa bonpé tomat, hein ? Ah oui, parske zordi sé obèrzine. Ah, zordi sé obèrzine. Voilà. Hein, donk voilà, voilà, hein. É nou arèt koz si tomat, parske dèrnié tan nou la koz bonpé si tomat dé shan, tomat dé sou sèr, et cetera, hein. Bon, nou koné pa tro, nou di ninport koi défoi. Ah, ben nou koz pi si tomat. Hein ? Hein, nou la défoi tro di si tomat. Défoi nou di bann plantèr, lé kontan, mé anou, nou koné pa de mèrd, nou pa. Nou pa. É la, ou la mèt lo brinzèl, hein, oubien lo obèrzine. É ou la fé tranp in ti pé dan dolo, hein. In ti pé dan dolo pou nétoy in pé konmsa, hein. La, ou lès kui, ou mèt pa dolo, ou razout pa rien la. Li rann in ti pé dolo, li. É la, sa tourn ali in ti kou, hein. Boukané. Boukané brinzèl. Ou la vi li la désann la, hein. Li la bien désann, hein. É la, i fo ke li kui ankor parske lo boukané brinzèl, i fo li kui, hein. Hein, i fo li fonn dan la boush prèsk, hein. Ou lès ali bon. Alé, fo lès ali ankor kui in ti pé la. Pa pi tro dolo osi, hein. Ah, la, la fine bien alé, hein. Sa va, Ludo, koman i lé ? Ah, inpékab. Ou gingn boukané, la fé boukané sa ? Moin, la, li vien domann amoin si na sèl, moin néna in ti morso pou gouté, moin, mi mèt dan in koin, moin, i va pas, moin, i gout. Lé bon, la, OK, bin, mi lès sa trankilman, la, hein. Alor, tout lé bon, la. Hein ? Fini ? Mèrsi bokou, hein. Ou la di amoin, ou manz pa se soir, mé ou manz. Kan sé ou ki kuizine, ou manz. Non, bin, moin té anvi manz lo boukané. Ah. Té moin manz in ti pé. Lé bon. OK, alor. Bon, bin, mèrsi bokou pou lo boukané o brinzèl. Bin, midi, moin pa manzé. Alé, à bientôt, la, nou retrouv shak semèn, bien antandi, konm dabitid. Konm dabitid. Konm dabitid. Alé, à bientôt. Alé, mèrsi.